جی ناظرین، ایں ٹائم ساݙے نال موجود ہن جناب ملک ساجد صاحب، اور اڄ دے الیکشن دے اتے، اڄ دا الیکشن رکواوݨ واسطے بڑیاں ساریاں کوششاں کیتیاں ڳئیاں۔ ملتان انتظامیہ کوں وی، یعنی کوشش کیتی ڳئی کہ اپروچ کرݨ دی۔ اوں توں بعد اگر میں ہݨ ڳالھ کراں تے کیونکہ الیکشن دا ٹائم صرف 1 گھنٹہ تقریباً باقی رہ ڳیا ہے، حالی تک الحمدللہ بڑے اچھے طریقے دے نال، امن و امان دے نال الیکشن تھیا، کسے وی قسم دی کوئی ایسی بدامنی کوئی نہیں۔ تاں ساجد صاحب، میں سمجھداں کہ اڄ دا اے الیکشن تھی ونڄݨا، ایندا سارا کریڈٹ جناب کوں ویندا ہے۔ سب توں پہلے جھوک ٹی وی دی تمام ٹیم دے طرفوں تہاکوں مبارکباد پیش کرینداں اڄ دا کامیاب الیکشن تھیوݨ تے۔ تاں گفتگو کریندے، کیونکہ میکوں کافی سارے لوگ نظر آندے پئن، تقریباً پورے پاکستان توں لوگ آئے اتھاں نظر آندے پئن۔ تاں کیویں ݙیہدے پئے وے؟ کیونکہ جیڑھیاں کوششاں کیتیاں ڳئیاں، آیا کہ انتظامیہ دی طرفوں واقعی ہی تہاݙے نال کہیں نے رابطہ کرݨ دی کوشش کیتی اڄ دا الیکشن روکݨ دے حوالے نال؟ جی۔ جی رضوان بھائی، میں کیونکہ تہاݙے نال سرائیکی مخاطب تھیساں۔ جی ہاں۔ سب توں پہلے تاں میں شکریہ ادا کریساں، میرے نال جو ٻیٹھن، اپݨا بٹ صاحب، باقاعدہ اے ملیشیا توں آئن اور آندے ہی پہلا وزٹ انہاں دا ساݙے الیکشن دا ہے۔ میں انہاں کوں ویلکم کریساں، انہاں دا شکریہ ادا کریساں۔ اوں توں بعد رضوان بھائی، ایں الیکشن دی کامیابی میرے کلھے دی نہیں، میری پوری ٹیم، میرے جتنے وی عہدیداران ہن، ایگزیکٹو بورڈ ملتان اور ایگزیکٹو بورڈ لاہور، انہاں توں بغیر اساں کجھ وی نہ سے کر سکدے۔ ساکوں ہمت، سپورٹ، ساکوں ہر طرح نال انہاں نے، مطلب ہے کہ یقین دہانی کرائی کہ تساں بالکل رائٹ ہو اور تساں اپݨا کم کریندے رہو۔ اور جیویں کہ تہاکوں وی علم ہے، رات کوں ہک پریس کانفرنس تھئی، اوں توں بعد ول میرا وی بیانیہ آیا، اور اوں توں بعد اڄ میں ساری ݙیہاڑ صرف ݙٹھی رکھیا ایں رستے کوں کہ کس ٹائم ساݙے الیکشن کوں رکاوݨ واسطے کوئی آندا ہے، کوئی ٹیم آندی ہے۔ الحمدللہ انتظامیہ اتھے موجود ہائی، سی پی او صاحب دی بہت نوازش ہے، انہاں نے اتھے سیکیورٹی ارینج کیتی ہوئی ہائی، وارڈن موجود ہن، پولیس سب انسپکٹر، ایڈیشنل ایس ایچ او صاحب یا کہ اکرام صاحب او موجود ہن، انہاں دی پوری ٹیم موجود ہائی، بمع جو ہک ڈیکورم ہوندا ہے سیکیورٹی پلان دا، اسلحہ وغیرہ ہر چیز اتھے موجود ہائی۔ اور تہاݙے سامݨے سینکڑوں دی تعداد نال اتھے ووٹرز آئن، انہاں نے اپݨا ووٹ کاسٹ کیتا ہے جمہوری طریقے نال، اور ماشاءاللہ سب دوست اتھے خوش و خرم ہن، اور ساکوں کسے وی قسم دا تصادم دا سامݨا نہیں کرݨا پیا۔ اور ایں چیز توں اے چیز واضح تھی ڳئی ہے کہ او لوگ جھوٹے فریبی ہن، انہاں دا جھوٹ تے پروپیگنڈا ہائی جیڑھا کہ انہاں دا فلاپ ہو چکا ہے۔ ساجد بھائی، اے وی سݨݨ کوں ملدا پیا، کیونکہ 17 تاریخ کوں پیشی ہے، تے ایسا تاں نہ تھیسی کہ اساں 17 کوں ونڄ کے ساݙا کوئی ہک نواں چہرہ ساکوں ݙیکھݨا پوسی، کیونکہ تساں ݙیکھو، تہاݙے کول ڈاکومنٹس ہن، تساں بہتر ڄاݨدے وے، میں نہیں ڄاݨدا کہ انہاں دے کول کیا ہے، تہاݙے کول کیا ہے، لیکن اڄ دا الیکشن اچھا ہویا، کامیابی دے نال گزردا پیا ہے۔ 17 کوں یا اڳوں آوݨ والے وقت دے وچ تساں کیا سمجھدے وے کہ تہاݙے ہتھ مضبوط ہن؟ بالکل رضوان صاحب، اساں جو اداریاں دی طرفوں ہدایات ہوندیاں ہن، جو ادارے کہیں وی سسٹم کوں چلاوݨ واسطے جیڑھی انہاں دی ریکوائرمنٹ ہوندی ہے، ساݙیاں ساریاں پوریاں ہن۔ اور الحمدللہ تہاݙے سامݨے اوپن پلیٹ فارم تے اساں ورک کریندے پئے ہیں۔ اڄ ووٹنگ وی تھئی ہے، الیکشن وی تھیا ہے، تے اساں کاغذی طور تے وی مضبوط ہیں اور انفرادی طور تے وی مضبوط ہیں اور ساݙے عزم وی مضبوط ہن۔ انشاءاللہ اساں 17 کوں باقاعدہ طور تے جواب ݙیسوں، پورے ایویڈنس دے نال جواب ݙیسوں، اور انشاءاللہ 17 کوں انہاں دا اے دعویٰ، خالی اے دعویٰ جی، کوئی سٹے دا ناں نہیں تاں لیندا پئے، ایں دعوے کوں انشاءاللہ جج صاحبہ اݙیسن۔ آخری ڳالھ کریساں، کیونکہ اے وی سݨݨ کوں ملدا پیا ہے کہ اڄ دے الیکشن دے اتے ووٹر نہ پہنچسی، ووٹ کاسٹ نہ تھیسی۔ کیا سمجھدے وے کتنی تعداد دے وچ ووٹ، کتنے پرسنٹ ووٹ کاسٹ تھیا ہے؟ آیا کیا ایں منصوبے دے اتے تہاݙے مخالفین یا ݙوجھی پارٹی کامیاب ثابت تھئی ہے؟ رضوان، ساݙی تقریباً 400 دے لگ بھگ ساݙی ممبرشپ ہائی، اور جیندے وچوں میں سمجھیناں کہ تقریباً 80% ساݙا ووٹ کاسٹ تھی چکا ہے۔ تقریباً 1 گھنٹہ وی ہے، کجھ دوست آوݨ والے ہن، ساݙے ایگزیکٹو باڈی دے کوئی دوست شارٹ ہن، پہنچݨ والے ہن، لودھراں چوں، مظفر گڑھ، کیونکہ جیڑھا ایگزیکٹو باڈی ہے، ساݙے پورے جنوبی پنجاب دے، او وی ووٹ کاسٹ کریندے۔ تساں جنوبی پنجاب نہ آکھا کرو، تساں سرائیکی وسیب آکھا کرو، خدا دا ناں منو۔ ٹھیک ہو ڳیا جی۔ ساݙی جدوجہد سرائیکی وسیب تے۔ سرائیکی وسیب۔ اڄ توں بعد میرے پلیٹ فارم تے کھڑ کے جنوبی پنجاب نہیں سݨݨا چاہندا، سرائیکی وسیب۔ سرائیکی وسیب دے اتے ساݙے جتنے وی اضلاع ہن، 13 توں 14 اضلاع ہن، انشاءاللہ انہاں دے ساݙے جتنے وی ایگزیکٹو ممبران ہن، او وی پہنچݨ والے ہن۔ او انشاءاللہ ہݨے ووٹ کاسٹ کریسن اور انشاءاللہ شام کوں جیڑھی خبر ہوسی، اچھی ہوسی اور ساݙے مخالفین دے واسطے بڑا ہک منہ توڑ جواب ہوسی۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخر دے وچ کوئی ڳالھ کرݨا چاہسو؟ بس میں پیغام ݙیوݨا چاہساں، میرا پیغام ہکو ہی ہوندا ہے ہمیشہ دوستاں کوں کہ کہیں دی لتاں نہ چھکو، کہیں دی مخالفت بازی نہ کرو، کہیں دے اتے الزام تراشی نہ کرو، ورک کرو، کم کرو، کم کر کے ݙکھاؤ، تہاݙی پہچاݨ کم نال بݨسی، انہاں جھوٹے پروپیگنڈے نال نہ بݨسی۔ شکریہ۔ جی، بڑی زبردست ڳالھ کریندے پئے ہن ساجد صاحب، اور بڑی کمال دی انہاں دی ڳالھ ہے۔ ناظرین، میں ݙسیندا ونڄاں کہ خواجہ صاحب دا میکوں ہک شعر یاد آ ڳیا کہ ہݨ تھی فریدا شاد ول، ہݨ تھی فریدا شاد ول، مونجھاں کوں نہ کر یاد ول، اے جھوکاں تھیسن آباد ول، اے نئیں نہ وہسی ہک مݨی۔ تاں جنہاں دے جیڑھے عزم، حوصلے بلند ہوون، او لوگ اپݨی ٹور ٹردے رہون، ہک نہ ہک ݙینہہ کندھی ضرور لڳدن، کنارے تے ضرور لڳدن، اپݨی منزل تے ضرور پڄدن۔